Gambɛl mi ji̱n guiy ni wal. Thilɛ cuɔr ŋuan di jɛ kɛ gan wɛrɛ. Thilɛ cuɔr di cak ni ni ŋak kɛ cuɔr ti bala. Kä ba ru guada. Tëë Gambɛl ba ni ŋuan ni ŋuan. Guada mi ci ni ras dɛn mi ci ji̱n ci jiɛn ni gɔ. Bi ri guada. Mi na wä kɛ ka̱a̱dɛ ni kɛn a bɛr bɛr. Kɔr ki du mi tɔt. Na mi la yor ni wä ŋu piny mi ŋuan yɛ wi̱i̱ kɛr. Tëë ru malɛ na mɛ Nyaŋ Thiɔŋ podcast. Cakɛ luny jɔk yɛ kɛ episode mi ji̱ dit. Diɛ kɔn dial cakɛ ben a walɛ. So dhɔl bikɛ rɔ diɛ lat mɛ ni nya cua bä rɔ lat. Cua bä ga̱a̱c bä kɛ ɣän ciɛ ni mal a ti kä lany gɔ. Ɛn a ti behind the scene pɛl bä pɔyɛ ben. Ɛn a bakɛ rɔ da lat yɛ banɛ jɛ ku kɛth a lum. A cua ku tuk ku kɛ pɛl bi rɔ da bä lat. Mal jɛn ɛn ni mal wun nya cua cɛ kɛ mɛ ŋɛ yɛn ni wun tɛ ci lɛ ben a walɛ nya kɔn a ga mar ɛn bä kɛ rɔ pɛl. Okay. Ɛn pɛl cä luny dɔk te mɔth a bɔ bɛr bɛ bak. Gɔaa ŋa̱r rot gɔaa ŋa̱r. Thil kɛ mɛ ŋäc yɛn ɛn a wän. Nɛy ben a walɛ ci nɛy jɛ kɔn diaal kɔn kas nɛ Nyaŋ Thiɔŋ podcast. Yes I, yes I. Yeah, yeah. Walɛ cakɔ ben a kɔn diaal. Reunion. Cakɔ ben a kɔn diaal. Wi̱i̱ yɛn a bɔ mic ni kɔ dak kɛn bɔ. Wi̱i̱ yɛn a sponsor bɔ kɛ mic ni. Mi cɛ ri dɔ. So topic a banɛ lat walɛ ram kɛl ku introduce kä yi. Ini la ti kɛ screen ikiang. Rol jala ti kɛ screen ikiang so jin bi ku introduce. Gua ala topic gɔ nɛ binɛ lat walɛ kä Nyaŋ Thiɔŋ podcast. Ɛ kui̱ tëkɛ tëkɛ na kä Gambɛl. Tëkɛ walɛ tëkɛ na kä na tëkɛ tëkɛ na ta̱a̱ mɛ Gambɛl. Kä ta̱a̱ tëkɛ ŋuɛn. Ŋu ci rɔ gɛr thänɔ na. Kä nyɔk ŋu ci tete mɔ ko mi ci ne wä gui̱ ne. Tëkɛ tëkɛ ŋuɛn ni wala Gambɛl jɛn tëkɛ gua̱n ni ɛn ɛlɔ̱ŋ. Kä then tëkɛ mɛ kä tëkɛ mi la ni a guic ciɛ lɛr ciɛ ci civilized sana ca ciaŋ rɛ ca ŋa̱c. But ŋotdɛ jiɛk ni ŋuɛn ni ta̱a̱ kä ŋuɛn ni tëë wal. Ŋuc jiɛk ɔ kä tëkɛ dan. Jɛn go̱n ni ɛ bi ni rɛ kui̱dɛ mɔ. Go̱n ni ɛ bi ni mi mor ni bä bi ni kɛ recall kä ta̱a̱ ciɛ kɛ ni kɛ Gambɛl. So Gambɛl ci ni pieth thin kɛ gua̱ bɛr. So ŋäcnɛ lɔ̱ŋ ɛn ɣöö tëkdɛ mëë walä tëëdɛ. Mi ci nɛ ɣöö gui̱cnɛ kɛnɛ tëkdɛ mëë ta̱a̱. Ɛn ni diaal go̱r rɔɔdɛ ni travel back in time. Dee raan wä ciɛ ŋäc ɛn ta̱a̱ i̱ da̱a̱n. It flashback than dee wä nɔ. Jɛn tɔ̱. So ɛn ni kä Gambɛl i̱ raan cäŋ thin ki lifestyle ti thin ki ca lo̱r kä Gambɛl di mɛ la nɛy. Ca lo̱r kä Gambɛl la nɛy mi ta̱a̱ Gambɛl. Ca ŋa nɛy area cual Dal Kuec. Kɔn dhɔl Dal Kuec. Kä lifestyle ti nɛy thin ni. Tëk mi Gambɛl almost everyone ŋäc cɛ rɔ̱diɛn ni. Cieŋ na lɔ ŋäc na rɔ̱diɛn. Kä nyɔk thilɛ ciaŋ kä gaŋ ni mi di̱i̱t kä thilɛ ciaŋ dɛɛ kä mi di̱i̱t mi ti nɛy thin. Mi la na unite. Ci ni kä jɛ level ti ni thin a jɛn ŋa̱r thilɛ ni. Kɛ nɔ bi na ŋa̱r kɛ kur kɛ nɔ bi na kɛ icuɛ kɛ nɔ bi na kɛ jap jap. Kɛ dɔrɔ la jal kɛ tɔ. Ɛn ni la na tekɛ safari ni bä bi na lɔ ja ruba. Ɛn ni la na ni bi ji boy tɔ ni. Na gor wuleng kan ni. Da gor wuleng ni kɔt kɔ bi na ja rub. Yo, na but is ci lu dok ca lunch ro ye ti dɔrɔ. Te thin ko mi ca lany time mi cɛ i̱ ŋak wa dɔŋ la jiɔ in jɛ ca i̱ bi lip thin jɛ na rɔ lip a sometime mi dhɔr than. Ti ki safari mi dhani. Ɛn ta ko mi na. Kini dhɔl mi na. Kɔn dhɔl mi na dhɔl ber. Dhɔl pit kɛ bɛ ber. Tuk ber ci ruyen jɛn bɔr. Ŋa̱c tuk ber ci gɔr ka dul kɔn jɔl jɛ jɛ bi bɔn. Ka jɛ num mi na gɔr. Ti ber mɛ Dal Kuec ba cɔl. Clear kɛ ro gɔr Dal Kuec, something like that. Kä ji̱n nya cua lɛl i̱ buar lɔ lat. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ tëk in bɛr ni ɛ car kɛ. Tëë bɛr kɛ nɔ ci na ben car kɛ tëk mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ mi lɔ na la tɛɛr wä na. Ci kɛ kui̱da kɔn nyɛr gɔaa ɛlɔ̱ŋ kɛ. Ti nɛ kɛ mat kɛ mi di̱t. Mani like lakin mani ti wan lɔŋ family dan ko share na kɛ. Dɔl wan mi gua bɛ nɔŋ mi gua na but jɛ na rɔ jɛ. Tiang yɔ bɛ na rɔ mi ti na kɛ ka lat bɛ na ŋa̱r. Tiang ŋa̱r ti gɔ lɔŋ ti mi ran ti mi ran gɔ kɛ. A share kɛ shiboi kɛ guli. Barda wala kɛ barda. Barda ti jɛl guli mi la wala. Jɛl guli. So mi ran ti mi ran kɛ mi mo rin tɔ gɔ kɛ lɔŋ bɛ. Ne dial gɔ kɛ nɔ de na lo kɛ. So mi guiɛ jɛ ci kɛ gaa tim te kɛ ran a ji̱ ti ci mi jɛ tɛgɛ bɛr mi bɛ jɛ lɔ kakɛ. So de la ru jɛ mi gua jɛ mi tɛgɛ gua lɔ ne ti ci kɛ tɛgɛ mi gua lɔ kakɛ ko ci tɛg da wä ci ɔn mɛ kä ci tɛg rɛ ko ci bi jɛ. Bankɛ rɛ. Yeah. So gɔaa loŋ kɛ dikɛ jɛ mi gɔaa. Kä paadu ma gara. Yeah, mine was good, man. I got new letter. Ri new letter na iye iye. Aya ri no. Gɔaa, I think mi gɔaa. Mi wa lat kɛ ni mi mor ni ka. Mi ca wä tiɛm mi mor ni cuey, ca wä tiɛm mi mor ni jɔp jɔp. Kɛ mi wä ruɔ̱n ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ. Ci raan kɛ dee lɔ̱ŋ kɛ kuën kɛ jɛn podcast ɛmɛ bikɛ thɔk. Tëëkɛ ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ ti yin a riet kɛ ti ca lat. Tëëkɛ history ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ ti ca lat. Tëëkɛ ni ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ ti ca miɛt. Kä tëëkɛ ni ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ bä. Ti ci na cieŋ kɛ lɛ kɛ ca tik ca nyuak kɛ kɛ. Tɛ mi ji̱n guic kɛ ci tik kɛ na scatter. Kɛ ram a yɔr a gua̱a̱r ɛmɛ ti kɛ kɛn. Gua̱a̱, I think mi gua̱a̱ mi ci bɔn mi thok kɛ Gambɛla. Cäŋ ni mi dak ŋɔak. Mɛ ŋa̱n a kɔn, mɛ kɔn la te luay kɛ rɔm kɔn dɔl nɔ. Ko Gambɛla ni kɔn cäŋ daar. Ca ŋäc dhɔl nɛ ti ŋuan. Kɔn cäŋ daar anɛ mɛ ŋa̱n a. Ko mi kɛn kɛ ni buɔ̱ny yɔ mi na wä kɛ ka̱a̱dɛ ni kɛn a bɛr bɛr. Kɛ kɔr ki dum tɔt. Na ya buth la yur ni buɔ̱ŋ piny mi ŋa̱c yɛ wi̱i̱ kiɛr. Ɛ min mith ba wä lɛl kɛ kɔr ki. Cikɛ na rɔm rɔm. Kɛ lom la ra nen kɛ mɛ wuɔk kɛ bok mɛ ŋa mɛ. Kä pen a wi̱i̱diɛn ba mi ci wä kɔn a jɛ kɛ mɛ. Yeah, so when we come to the point, my question is, la life dan kɔn dan kɛ Gambɛl kui̱ kɔn ya. Bɛ jɛ na gua lom childhood everyone. Gua lom do but end up na. Ba kɛ tam dɔŋ cha cha gua lom. Dara dikɛ ci ta yu da lum wala ran dikɛ yu dikɛ ci jɛ ba gat kɛ ber gat. Ci bɛ ni. Ta mi jɛ ni wi ta ram ni ma jɛ de. Ma ga ni ni ko ci ber gat ber us ta. And everything. So no mo ni mun no mo. A ta la me wala mo. Cari ni de. Gambɛl ni wal mi ca wä cari. La na gui la na gui ci dɔŋ de na dɔŋ kɛl ni. Kɛ mi na cu pieth kɛ lan cɔk i̱ bi ni diaal diɛn ci kɛɛl bi na dɔk ni kɛ jɛn Gambɛl bi thil ŋuŋ bi na wä thil. Ɛ nyɔk life ɛ yiec kɛ rut ɛn kɛ jɛ gɔaa. Cɛ kɔn ŋi̱i̱c kɛ social life. Cɛ kɔn ŋi̱i̱c kɛ bi kɔn tekɛ rut. Gat ɛ pieth kɛ Gambɛl kɛ pieth na lɔ daŋ wak. Ci kɛn ŋɔl a gat ji̱ luara. Lo̱c kɛn a bum. Kɛ ŋäc kɛn a pieth kɛ rɛy bath. Thilɛ mɛ la ran a car la mɛ dɔŋ. Generation dan iran ta mi ji̱n i̱ guic ji̱ ri̱w diɛn kɛn ci succeed tɔlɔ. Dee kɛ kuɛn ala ni ti tɔt kɛn kɛ rɛ dee luaŋ rɛy diɛn kɛ generation ɛ pieth kɛ Gambɛla ko kɛ 2000 dee lara 2010 a wä jɔk. Kɛ kɛn generation amɔnɔ ci ri̱w diɛn ci kɛ succeed in life. Kɛ ti tɔt kɛ kɛn ci tëk kɛ pɔtɔ. Ci kɛ lɛ tiɛ kɛn kɛ dee luaŋ. Ala tëk kɛ mɛnɛ mɛn jiɛk kɛ gaat a thiak tëë ta. Ala ta i̱ ci kɔn pieth kɛ jɛ kɛn kɛn pieth kɛ jɛ. Gaat a thiak tëë tɛm mi ji̱n ji̱ ri̱wdiɛn ŋuan ji̱ lua̱r kä rɛydiɛn cäŋ a bäth randɛ lɔ. Kɛn kɛn riet kɛ jɛn ta̱a̱ cieŋ ɛn a kɛ Gambɛl ɛn ɣöö dɛn a cieŋ ɛdɛ. Ɛn ɣöö la na but kɛ buath ɛn i̱ ɛn ɣöö la ŋɔak la na mi̱th kä rɛw kɛ cäŋ kɛn ɣöö bi mi̱th kä kɛɛl kɛ cäŋ. Ki kɛn a ŋäc. Gaat tëë tɛm ji̱n ɔ mi̱th kɛ ɣä diɔ̱k. Thilɛ mɛ liŋ kɛn thilɛ mɛ. Nɛ mɛ cɛ kɛ cu jak ɣöö dɛ. Cɛ kɛ cu jak ɣöö cɛ ka ji̱ lua̱r kä mi cäŋ ben situation ɛ tɛm. Bɛ gat cua go̱o̱r ɔ bä kualɛ. Bɛ gat cua go̱o̱r ɔ bä ŋuɔ̱ŋnɛ kä enjoyment bɛ gat cua go̱o̱r ɔ bä manhä kɔn. Bɛ gat cua go̱o̱r ɔ bä lɛl wä go̱o̱r ɔ bä lɔcdɛ ŋɔl jakä tɛth pɛth. Kui̱ kɛn ɔ bɛ raan tekɛ rɔ lɔc. Bɛ raan lɔcdɛ pal piny bɛ raan aŋa̱c ba tik la gɛɛn rɔɔdɛ. So jɛn gɔaa kä tik dan i̱ tekɛ kɔn ani. Kɛ jɛ la dɛɛk dan ɔ bä kɛn generation ɛ pay bɛnɛ. So jɛn kɛ yɛ mɔ ci bɛnɛ la dɛɛk. Kɔ Gambɛl mi ji̱n bi in wal. Thilɛ cuɛr ŋuan di jɛ kɛ gan wara. Thilɛ cuɛr di cak nɛnɛ ŋa kɛ cuɛr bi ba la rɛ. Thilɛ na tɔy rar kɛ kɛl thilɛ ni. Ɛn dee mi ji̱n tɔy rar Gambɛl di duac di duac ba. Ram mi ci ba ŋäŋ nɛ dee bi duac in jɛ paŋ rɛ kol. Kɛ rɛ dee jɛ bi nyaa. Tëkɛ wal kɛ tëkɛ mɛ cɛ gɛr rɔɔdɛ ko tamɛ mɛ tëk mɔdɛ Gambɛl jɛn Gambɛl dee wal. But generation rɔɔdɛ gɛr. Kuël gaat naŋ na rɔɔdɛ ba. Ca tik mɔdɛ. Ca tik mɔdɛ. Ate ka Gambɛl tini tɔy rat kɛ tamɛ. Kum la na tɔy rat cɔt kɛ mi jala kɛ mɛ dee gɛr. Mɛ wä kual kɛ na kɔk ca pɛl nak ni di puɔ̱ny du kan na di tëë mi wa jɛ. Wa jɛ gɛr cɔt kɛ mɛ mi jɛ li jɛ kɛ mɛ dee gɛr. So tete na kɛ kɛn tin guic kɔn kɛ. Kä guic kɔn a bɔ tɛ Gambɛl ŋi̱i̱c jɛn ci duɔth jɔk alɔŋ kä guic. Kä guic Ethiopia. Kä guic Ethiopia tɛ lar kɛ nyiŋ lɛ mat kä kɛ mut kɛ yɛn lɛ. Lama la kumɛ a jala na both ko bɛ bunar din gɛrɛ. Kumɛ Gambɛl mɛ jɛ kɛ la problem kɛ. Mi jɛn guic kɛ tɛ ko kan kɛ kɛ bɛ nɛ nɔ kɛ ŋanɛ. Ni gat kɛn jɛ kɛn dial ka rol buny. Ku pali rol buny na na dɛ bɛ na ka dɛ. Ni kɛ jɛ ki kɛ tok tok na ka mɛ tok. Ran gaat ka woc kɛ Gambɛl bukɔ go̱r bukɔ dol kɔr mɔ gɔaa. Raan ɛ ŋeth te ri ca kɛ jɛ mɔ iba gak kɛ wec gua̱a̱r ta̱a̱ kɛn iba kɛ kulɔ go̱o̱r dol gɔ̱r mi gɔaa wa dɔk. Ɛŋu ci kɛn ca ri ɛmɔ dee dol gɔ̱r mi gɔaa dee kɛ Gambɛl. Kɛ ci ca ri ɛlɛ kɛ nɛ kɛ. Cɛ kɛ Gambɛl. Ku kɛ raan kulɔ la rɔ gat kɛn amɔ gua̱a̱r gua̱a̱r bi kɔ tɛ kɛ dol gɔ̱r mi gɔaa. Ɛŋu ci kɛn bä lɔ kɛɛr dee. Kɛ dee rɛ. Lɔ kɛ ba dol gɔ̱r dee ba rɛ lɛ kɛ. Dee rɛ lɛ wec ɛ kɛ. Dee wec dee rɛ lɛ kɛ. Kɛn dee lɛ kɛ lɔc kɛ. Mɛn dee wec. Kɛn dee lɛ kɛ lɔc kɛ dee. Dee wi̱c dee lat for generation bä ben ɔ. Dee wi̱c dee lat bä kui̱ kɛ wä bä gaat bä lɔ ben kɔn nath bä kɛ ben kɛ duɔ̱m bä gɔaa. So ɛn a ran thilɛ ŋa̱t a thilɛ kɛ bi. Pɛŋ ni ɛn a duŋ walɛ kɛ. Dee lat bä nyiŋät rɛ bä kɛ jek. Bä family life dee bä gɛr and everything. Yɛn dee pɛn kɛ mi ji̱n kui̱ wi̱i̱ la thok. Ala ne kɔn rɔy kɔn kɛ ben cieŋ wi̱c yik diɛɛr kɛ tek gan ala thok. Tek ti lat kɛn kɔ dee tek gan rɔ dee gɛr. Gambɛl tek a highest HIV rate. Tëë kä highest illiteracy kä gal. Kä nyɔk kä ni la pili kɛn lɔŋ kä kidan na. Na ma ca bi car kɛ cɛn kɛ ŋu ŋu la pili gat kɔnɔ. Ŋu ci gat kɔn gar lɔŋ ya la gat dia kɛn bar ko war dana mi ca o nyur na. Ŋu la to ŋu ci kɛn goro de kɛn la address. Ci kɛn bi dol kä cabinet na ba la dol yɛn ca na la ca. Gat kɔn na. Nyɔk bä wei dan wä jɛn ti gari son tu ŋaw lɔŋ mɔ ko kɔn gi ka nyi wi Ethiopia dial. Kɔn kɛ dɔɔk, kɔn kɛ rɛc, kɔn kɛ ŋɔ everything ti kɔn kɛ biggest national park. Ca utilize ni ca la. Ku buny la bi use ni jɛ. National park ni just point Baro. After di. After mi di no. Kä Baro guada tega mɛ ŋa no guada no guada. Guada no ci ni la ne no ci jiri ci yene guada. Bi ri guada. Baro dan deri sɔrɔ di deri kɔn la tɛn. Kuɛ tuŋ ni tar university ka dama. Kuɛ tuŋ ni tar university ka kuala na na wele jini na kini. Deri sɔrɔ di la tɛn. Deri sɔrɔ di kɔn la tɛn Baro dan. Sun tela la ne ka Baro ya le. Ka tena rek pinu. So na suppose. Kɔk wee yɛ. Ti kɔn ka Baro ka ti kɔn rek pinu. Tena rek pinu. Yeah, but like I think kɔn young generation kɔn bi lɛt thilɛ yɔlɛ gisi like rest ni jɛn. Kɔn tɔtɔ ni cakɛ guic kɔ tɔtɔ ni guic kɛ cakɛ lɔ kɛ lɛt dɛ guic dan daa ri ci lɔ. Daa ri ci lɔ. Te kɔn tɛlɛ kɔn dak wana. Kɛ nyɔk የስራም ችግርም አለ dɔ. Tɛlɛ lɛ di ko lɛt ko kɛ fɛtɛr ko lat na fɛtɛr ni jɛn na lat mi ci lat ci lɛt. Bɛ ram mi bɔ tɛkɛ cam kɔ bɛ lɛt mi ci lɛt bɛ lɛt mi ni wan bɛ cien. Itɛ lɛ sɛ mi ti business tɛlɛ bɛ lat tɛ ju nung ci bi lat tɛ lat. An tɛ dɔŋ ti kɛ ni ti to wɛl ti kut tɛ bur kɛ mɛl ni yin ta tɛ. Dɔŋ ni wɛl ni ti. Mi ci nɔŋ wɛl ni mɔn. Bi ni wɛl del bi kɛ save. Ya ko kɛ save. So ci mi lɛn wɔ kɛ dɔŋ ti ci ni wɛl kɛ tɛm kɛ jɛn business tɔ mɔn. Sum ci na de kɔn dɔŋ ci na de ni kɔ dɔŋ ti. Kɛ tɔ la. Tɔ ci tɔ na gor bɔ ni kɛ. Wala mindset, mindset. Mindset. Tɛlɛ kɛ kɔ. Tɛlɛ. Mindset mo tɛlɛ. Liŋ ni wɔ jɛn wɔ bi na rɔm kɛ dam mɔt an tɛ dam mɔt. Mi ca wä jɛ ŋuan alo ba ka sram stishi. Biɔnɔ. Kä rɔm family di. Kä sini kung mun ti luɔŋ ni jɔ kiɛr ba bugɔr. Suba tam kap dal. Cikɛn gaan moc kɛ bank ko dee kɛ lɛt kɛ. Ɛn tɛn cikɛ car dee kɔn kɛ kam raar car di car ko ji̱n gat. Tëëkɛ mi ci nɛn kä ram mi wi̱c dumi tɔ wi̱c mi dɔ̱diɛn mi dee wi̱c wundɛ ben pi̱i̱th. Mi mɔ ji̱ bank a ba ji̱ muc kɛ gua̱a̱r mi bi lat bi̱i̱diɛn nɔŋ tëë a jiɛn ti kɔk ti di̱i̱t kɛm lat ti wi̱c dee kɛn a gɛr. Bat ca gat ca kɛ muc bank ko ca kɛ mɛn ci gɔ̱rä tëë ca gat mɛn ci gɔ̱rä bat ca muc bank ko bɛ lɛt. Mɔ mɛ ci jɛ la mɔ nɛ a problem a di pay. But we don't have to believe what don't ምችለና መንግስት ላይ wä bun rɛ kum kɛ rɛ. So ɛn. Ko sɛn jin mi widi kɔn di East Africa ni kɔn ti. Ca kɛ lɛ ko lena kum. Cu to mi rɛ kum wala whatever. Like as a young bro mi kai mi dɔn bi lɛ. Bi dɔn bi create. ይጀምራል. Bro mi company mi tɔn kuto. Na mɔn. Na mɔn ba la lɔ ko de. La lɔ ko de bɔ. Kum mo ko na abarata to na lɛt. Kama na ti dial di gor kɛ free. Kama ji̱ security, kama ji̱ ŋu for free lo ti dial lo bi kɛ jek. Ti dial di gor kɛ kui̱ wä di business da prosper. Jɛ kɛ kuma. Ko mi nyama la gor kuma wä mi tekɛ gaŋ mi gɔma te tɛn te security ma rɔŋ a wec. Bi ni dial bi kɛ jek la kɛ lɔcdiɛn. Gambɛl a wadu mi ma la rik tɛn. Thɛlɛ security cum jɛ kɛ tɛn. Ɣän wä di na gar kɛ kama iro na. Na mɔ thɛlɛ jɛ ci cuɔ̱ŋ. A nyɔk bɔ. Ni ti tekɛ business people. Kɛ ni ti la waŋ kuma. Dee kuma dee ka kɛpɛ rɔɔdɛ. Mi ca ŋa̱c ŋak ti ti dee duɔr. Dee yik support kɛ any way dee support kɛ. Mi ɛw ɛn nɛ mɛ go̱o̱r mɔ. Mi go̱o̱r ni gua̱a̱th, go̱o̱r ni ŋu, go̱o̱r ni ŋu la ka kam kɛ jɛ. Ko ram mɔ run ba wec bɛ lɛlɛ. Ba wec bɛ gɛr. Ɛ nyɔk gaat Gambɛl thilɛ ka gɛr sɛ mit. Ba la rik den. Ɛn te mi ran thok gɔ̱a̱r kɔn real go̱o̱r kɔn nɔ ba rɔ dan dol kɛ lat kumɛ. Tëëkɛ wec mi dɔ̱ŋ dee kɔn ŋɔak dee kɔn kɛ lat kɛ jɛ. Ala kɔn na la duɔr assess kɛ wä diɛn. La assess kɛ wä ba duɔr ba kɔn ca ba guic ɔkɛ. Mi ku buny ku prosper idan ɔ tɛm mi luaŋ kɛ rɔ tin kɛ jɛ mɔ. Buny la bi lɔ tuɔk jɛ kɛ mun ma bi buny bɛ cop ni kɔ tin kɛ thuk di rɛ idan. Kä ci kɔn a bi guic dee kɔn buny. La kɔn ku la lɛ ŋi̱ la ca yɛ ku buny mi di rɛ la ɔk na la ɔk na gari. Ɛn tɛ cu buny ci cop ni kɛ ŋut dɛ. Te guic yɛ dee mi. Ti ni ni. Lɛ lɛ ni. Kä lɛ ni yoku. Kä mi jini mi ci tuɔk ni mun yɛn jɛ kɛ. Tɔŋ tëë tu kuac jɛ. Ala mindset mɔ tɛlɛ kɛ kɔn. Tëë buɔ̱ny mi ci kak tok kɛ piɛth ala Gambɛl kak ku bä kual ni tuŋuan ti jɛ tok kɛ piɛth. Kä nɛn kä Facebook quality ni jɛ. Tëë buɔ̱ny mɛ dee kɔn a ti kɛ ta̱a̱ nɔŋ idea mɔ kɛ jɛ. Tëë ni wä bɛ. Lɛ lɔ ti lɔ mɔ tɛ dee thɛl ŋi̱th kä da̱a̱n. Ba ku jɛ wä kak a di̱t mɛ kul car bi pieth. Kä pith kɛ di ba kɔn bɛ kɛ ŋut di a kä quality. Nɔmɔ jɛ poor mentality. Ɛ poor mentality. Ala ma dee kɔn di kɔn di kɛ bɛla. Ci wä kan ko kɔn mɔ luaŋa. But ɛ riɛk ŋɛth cana jɛ dee kɔn. Ata mi ci ben kɛ business idea mɔ na liŋ nɔmɔ gɔɔ, business gɔɔ mɔ. Ba cu pa di nɔ la kɔn la gɔr kɛ nɔ ba ikul luɔk tɛn ka ci kɛ luɔk kɛ car mɔ na ba jɔ nɔmɔ mɔ gɔɔ mɔ. Sometimes ba jɔ. A lek ni muk business bi kuɛl ɔ pil run. Jɛn ɔ bi thar jɛn. La jar kɛn ŋa̱r kɛ dɔr. 50-50 kɛ lose. Te lose kɛn ɛ gin. Ɛ nyɔk wä mɛn gɔr dɔŋ gɔr deri pɔŋ kɛ kuɛl dee kɔn kumɛ dan. Mi gui yɛ la thok. Ala dol gɔr Gambɛl thɛlɛ kɛ entertainment places. Thɛlɛ kɛ mi jin gui kɛ, thɛlɛ kɛ midan kur kɛ ti car yɛ la kɛ. Thɛlɛ kɛ midan basketball. Thɛlɛ kɛ midan tennis ni. Tin dee gaat kula. Ala gaat kula keep busy. Mɛ gaat mɛ mala kɛ dee mala ba duel gɔ̱rä jɛ. Ko duel gɔ̱rä a boring. Kɔ cäŋ ci gat jiɛn ɛ dee wi̱dɛ dee la wä depression gɔ̱rä dɔ̱ŋ. Thilɛ mi wä wi̱dɛ depression jɛ. Cɛ cua̱ ŋa̱t kä duel gɔ̱rä ba fun, ba entertainment. Kä Gambɛl dee mi ji̱n guic i̱ ɛ jɛn wecɛ gɔ̱rä kɛ than ba kɛl thin ro̱l buny kɛ diw. Nɔmɔ ca. Nɔmɔ mi dee kɛ. Rul buny ca yuɔr piny bi na gɔ̱a̱r ɛ wä ni kä thap aŋuan. Gambɛl ŋuɔ na gɔ̱a̱r na mɛ thap. Thuŋ na kɛ thap kɛl bi jiɛn na. Nɔmɔ ci cuŋ. Kä tɔrɔ mi go̱o̱r kɔ ba rial kä ɛ kä lat kɛ midana kur na. Ɛ kä lat kɛ midana cak lat ni kɛ futsal to kɔn. Dee gaat dee kɛ na busy kɛ. Ɔn mi yɔ Gambɛl. Na jɛ nas gɔbɛl ŋuɔ dan, like kursi bɛ doma jɔ ŋa̱r mɛ dan. Dee dial ci na gɔ̱r tha ŋuan. Mi dul gɔ̱r ɛ dɛk piny. Ɛ dɛk piny. Ŋa̱t ciɛr kuenykiɛn bä nɛ kɛ cɛ däpä nɔ. Ci tɛ like entertainment ya git dɛl wä dɛl ti dun gɔrɔ. Na gɔm ni ka dis gɔk ko. Bä dɛl ga tɛn dɛl. Nya wan ne la wɛ in trust ko bika wia bika duel gɔrɔ bika kɛn a wä supervise. La wɛ kam wani buny. Buny da diɛl ko i gar wä dun ci kɛn gɔrɔ ta. Ci ba nɔ dee kam bar ki dee kam nuar. Ko da ci ŋa̱c kɛn gar wä la kɛn future a ti ni run mo ne wä lɛ ni jɛ. Ci kam mi wa passport a goro ne ka Gambɛl. Ca jek ɛn office kɛ leo kɛ buny ni kɛn. Mɛ kɔn a goro passport a tɛk a dɔa mɛ ci wä goro passport. Ca jek rɔ ni kɛ buny. Kä mɛ dɔaŋ wä jɛ mɔnɔ. Ɛ mɛ dɔaŋ wä jɛ mɔnɔ. Tɛlɛ mi ca kɔn yɛ go̱o̱r dee lar kuɛ la lar kä gat dee ba kul lat di. Cua kɔm nɔ kuth jɛ wä rar mi bi lɛ luɔk kɔm. Ici ran buny, ici ran Ethiopia mi ki thuk buny. Duaŋ bɛ kul rɛk thuk buny di. Kä bɛ ni. Min ta ti ma ŋiec kɛn ɛ ran buny. Jɛ kan wä mi di kul rɛk. Wi ko ro mi a kil. ra mo te ne ya ma kui. Ɛ bɛ kul rɛk jɛ wä kä ta wä dun kä kili kul. Dɔŋ kul rɛk kɛn ka mari. Ko cɛ rɔm kä kɔn dial kɔn ŋa̱n ci kulɛ bɛrɛ. Ca mari ca bi ŋa̱c kɔn bɛ kɔn kɛ thuk ba mari. Cua la rɔ ba inɔ kuäär ba inɔ kut kuäär di ruac inɔ kuŋ. La ci kɛ buɔm mi ka ci kɛ buɔm. Cie yo ku dɛ kɔn. Mɛ ci kɛ kut kuäär. Cɛ kuäär ci la bɛra mi di ruac di ka mari. Mi jin mi kɛ ro mɛ kɛ ni nɔ ta wan mi gɔdɔ. Ca di ji̱ wurɔ ji̱ rɔ ji̱ thuk buny. Ca di ji̱ wurɔ ji̱ rɔ ji̱ thuk buny. Kä cak ci wä la wa ciɛ wi̱i̱ kä däbär thiet wä la ŋuɔ̱t tha̱a̱ŋ kɛ wi̱i̱ kɛ thuk buny mɔ. Tëë gua̱c ni ku lɔth thi̱n kɔn kɛɛt mɔ. Ala buny ni buny kɛ asan a gɛc mɔ. Ruac ni thuk rom mɔ ni a ji̱. Ci ni buny thiec lɛl jɛ ŋäc a wal ki ni thuk jɛ ji̱. Yani ji̱ kui̱ ni thuk. Kä jɛn dee bä dee gua̱a̱th thia̱k ɛnɛ. Gua̱a̱th ala nɛmɛn gua̱a̱th bi kɔn ka kam nhial. Tëëkɛ ŋuɛ̈nä dee ran ŋi̱th ɔ dee bä lat ɛlɔ̱ŋ mɛ guic jɛ dee rial kä kui̱ Gambɛl. YouTube, let them go and subscribe. Ti nɛ kɛ YouTube channel di yɛn ɔ subscribe. Subscribe YouTube channel. Nyaŋthiaŋ. Ɛ jɛn ben ɛ guath ɛ ben ɛ episode ni ti bar bar. Ci tɛ nɛ lɛŋ episode ni ti kɛ min in tian. Guɔ mi cäŋ ɛ thak den ɛ mi nɛ rɔy kɛ thak ben ɛ wä lɛth kɛ YouTube guɔ mi. So YouTube dɔ kua subscribe. Ti nɛ gɔr Nyaŋthiaŋ podcast. Yeah. So ɛ jɛn namɛ inɛ ben kɛ jɛ walɛ. Ɛn ban lɛ jɛ kɛ episode dɔ diɛn. Ayɛ mal.